ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ ቃዝረ ሰላመትና ትከበቶ ዲብ እንብል፣ እግል ዮም ለዳለ አክባር ለሰዓት ለአቀርብ እግልኩም ስሌማን መሐመድ ሳዕዳና። ካዘ በዐበያ ርሱ እግል እብደር። ውዛረት ሐርስ ዲብ ደሐን ነብራ ለረከዛ መሕበር ጎማት ተአስመራ ወዴት። መሕበር ቴበት ንህብ ምዴርየት ሰንዓፈ ለሔሳ እተይ እግል ልርከቦ ከድሞ ክም ሀለው ሸርሐው። ሙዲረት ምዴርየት ሐመልማሎ አሰይዳ ዓሻ ዐሊ ኖር፣ ደራይብ ንዋይ ወአርድ እግል ልትሐየብ ትላኬት። ሩስያ ሐዲስ መትዐደይ ቃረት ጽዋር ነወውየት ክም አዳሌት ሐበረት። ዮም እት ቅጣዕ ቃዛ እባ ገብአ ህጁማት እስራኤል አብርያእ ከም ትቀተለው ተሐበራ። ቻይና ወፊሊፒንስ እጅትማዕ ሜርሐት ክም ወደያ ተሐበራ። ተፋሲል አክባር። ውዛረት ሐርስ ዲብ ደሐን ነብራ ለአረከዛ ምን ኩሉ አቃሊም ለአመጸው ዝያድ 100 ሰብ ምህነት ሐረስቶት ወነብረ አዳም ወእንሱስ ለለአዳሉ መአሰሳት እንሱስ ወአዝረት፣ ከምሰልሁማ ወካይል መሕበር ትጃረት ሐርስ አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ለአሻረከው ዲቡ መሕበር ጎማት እት ዮም 16 ወ17 ኖቨምበር ዲብ አስመራ ወደአት። ምዲር ዓም ቅስም ክዳማት ወቀዋኒን ወመራቀበት አሰይድ ተክለአብ ምስግና ለፍሬ ለልግዕዝ ወለልዳሌ ለልትዘቤ ወለልትከዘን ነብራ ዓፍየቱ ለተዐቀባ እግል ልግባእ መስኡልየት ናይ ኩሉ ጀሃት ከምቱ ሐቆ ለሐበራ። ኩሎም ዲብ እላ ወራት እላ ለአከድሞ መስኡልየት ለረፍዖ እግል ልግብኦ ተሐሰባ። መመቅርሓይ ለመሕበር ጎማት መስኡል ፈሬዕ መራቀበት ርዝቅ ንዋይ አሰይድ ተስፋህይወት ገብረትንሳኤ፣ ለመሕበር ጎማት አተላላይ ናይላ ደሐን በቃዐት ወነዳፈት ነብራ አዳም ወንዋይ እግል አከዶት ለልትሀየብ ትሉሉይ መሓደራት ከምቱ ሐቆ ለሐበራ። ሙሻርከት ምን ኩላ ወጠን ለመጸው ወለበዝሖ ቀደም እላ በክት ለኢረክበው ሰበት ቶም፣ እግል እሊ ናይ ዮም ዓመት መሕበር ጎማት ፍንቱይ ከም ወድዩ ሸርሐ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ውሕደት ርዝቅ ንዋይ አሰይድ ሰዓር አብርሃም ህዬ፣ ዲብላ መሕበር ጎማት ዲብ ደሐን ነብራ ወኬስሐት ነብራ፣ ነዳፈት ነብራ፣ ምን ነብራ ለልትወለዶ ሕማማት ወዲብ ዓፍየት ሚን አደም ለልአተልዋ መደረት፣ ከምሰልሁማ ዲብ ሕፍዘት ነብራ ርሒብ ተውዴሕ ከም ትቀደመ ሐቆ ለሐበራ። እት ፍንጌ ሐረስቶት ወሰብ መቅደረት ናይ መባደለት አፍካር መጃል ከም ከልቃ ወአፍገሪት ለዐለት እግሉ ከምቱ አፍሀማ። ዲብ ደንጎባ መሐገዝ ነብራ ለለአዳሉ ጀሃት ሐል ለረክቦ እቡ አግቡይ እግል ልትወጀድ፣ ዲብ ዘባዲ ለትትለጠ ወረቀት መታብዐት ወጂበት እግል ትግባእ ዲባ፣ ደሐኑ ወበቃዐቱ ለተሐፈዛ ነብራ እግል ቀረቦት ውዛረት ሐርስ ትወድዩ ለህሌት ጅህድ፣ ብዕዳት መአሰሳት ሕኩመትመ እግል ልትሓበረ ዲቡ፣ ዓፍየት ንዋይ እግል አከዶት ትሉሉይ ፍሑስ እግል ልግባእ፣ ከምሰልሁመ ምን ድወል ግዋሬ ለአቴ ለሀላ ፈርያት ሐመሊ መራቀበት ተርድት እግል ትግባእ ዲቡ ለልብል አራእ ቀደመ። ምሻርከት ዲብላ ቀደመው ረአይ ለመሕበር ጎማት ምስል ምን ለትፈናተ ድዋራት ለአመጸው ሐረስቶት ወመዳልየት ዲብ መባደለት ተጅርበት መጃል ከም ከልቀ ሐቆ ለሐበረው፣ እተ መጽእ እብ ለትወቀላ እግል ልትቀደም ዲቡ ትፋነው። መሕበር ቴበት ንህብ ምዴርየት ሰንዓፈ አርዛቃት ድዋሮም ዋጅብ እንዴ አመረው፣ ለሔሳ እተይ እግል ልርከቦ እብ ነሻጥ ከድሞ ከም ሀለው ወድሐው። መስኡል መሕበር አሰይድ እብራሂም ስሌማን እትለ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ ምዴርየቶም ለሀላ ዕጨይ ዕንቦባ ለትናስብ ሓለት ጀው እንዴ ትወሰከ ዲቡ፣ ዲብ ተዋብ ንህብ ለለአትናይት ምንማቱ፣ እትለ ሐልፈት ሰነት እብላ ዐለት ሓለት ጀው ወሕዲነ ዝላም ክምላ ልትሐዜ እተይ ክም ኢረክበው ሐብራ። አሰይድ እብራሂም እንደ አትላ፣ ገበይ ሽቅየት ወመትነፍዖት ቀፎ ንህብ ዲብ እተይ መዓር ወዳፍዖት ዐዶ ንህብ ምህም ሰበት ቱ። ሐረስቶት ምን ናይ ለመደ ቀፎ ዲብ ቀፎ ሰሙይ እግል ልትዐደው ትሉሉይ አትፋዝዖት እንዴ ገብአ፣ እተይ መዓር እግል ልትወቀል ልትቀደም ክም ሀላ አፍሀማ። ገሌ መዐምረት ጀራዲን ንህብ እት ወግም ሊአታ ድድ አስዕር ወባልዒን አስማም ሰበት ረሽርሾ፣ ወራታት ተዋብ ንህብ መደረት ጀሬ ዲቡ ከም ህሌት ሐቆ ለሐበራ። ቀደም መትነፍዖቶም እግል ሰብ ምህነት ሐርስ እግል ልትሰአሎ ትፋና። በዓል መቅደረት ተዋብ ንህብ አሰይዳ ፍሬሰላም በርሄ እብ ጀህታ፣ ቴበት ንህብ ዲብ ድዋሮም ለሀላ አርዛቃት እንዴ ትነፈዐው፣ እብ ተክልፈት ሕድት ቀፎ ሰሙይ እንዴ ሸቀው፣ እተዮም እግል ለአበርክቶ፣ ከምሰልሁማ ዲብ ሕፍዘት ርዝቅ ዕጨይ ሕሱራም እግል ልግብኦ ትፋኔት። አንፋር ማሕበር ቴበት ንህብ ምዴርየት ሰንዓፈ ህዬ፣ እግለ ሔሰት ፍገሪት ወመንፈዐት ፈርያቶም ለልአዘቡ ዲበ አካን ወሰዳይት ናይ መዓር ለልትአሬ እቡ አላት ሐል እግል ልግባእ እግሎም አትፋቀደው። ማሕበር ቴበት ንህብ ምዴርየት ሰንዓፈ 530 ጥውር ቀፎ፣ 350 ናይ ለመደ ቀፎ፣ ከምሰልሁማ 70 ቀፎ ሰሙይ ለአቦም 110 አንፋር ቡ። ሙዲረት ምዴርየት ሐመልማሎ አሰይደ ዓሻ ዐሊ ኖር፣ እተይ ደራይብ ንዋይ ወአርድ እብ ዋጅብ እግል ልትሐየብ እግል ልትከደም ሊካ ቀደመት። ተፋሲል እለ ኸበር ምን መንሱር ዑስማን ታብዑ። እተይ ደራይብ ሕኩመት እብ ዓመት ናይ ንዋይ ወአርድ፣ ክምሰልሁማ ናይ ርያደት ወሰንዱቅ ገማል ህዬ እብ ፍንቱይ፣ እብ ዋጅብ እግል ልትሀየብ እብ ሕስር እግል ልትከደም ምዲረት ምዴርየት ሐመልማሎ አሰይዳ ዓሻ ዐሊ ኖር ሊካ ቀደመት። እት ዮም 16 ኖቨምበር እትለ ገብአ ጌማም እትለ አስመዐተ ከሊመት አሰይዳ ዓሻ፣ ደራይብ ንዋይ ወአርድ ዲብ ዶሉ እግል ልትሀየብ ሙደረእ ደዋይሕ እብ ነሻጥ እግል ልሻርኮ አትፋቀደት። ዲብለ እግል ከደማት እጅትማዕየት፣ ሓለት ሐርስ ወመትከምካም ደገጊት ለከስስ ተቃሪር ለትቀደመ ዲቡ ጌማም፣ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ዋዝንተት፣ ገንፈሎም ወሽብህ መዲነት ሐመልማሎ ዐደድላ ዲብ ቤት ለልትፈረጃ እማት ወስክ ሰበት ህላ፣ ሻፍግ መክርዒ እግል ልግበእሉ፣ መዓወነት ናይ ኩሎም ጀሃት እግል ትትወቀል ክም ለአትሐዘ ተሐበራ። ዲብ መጃል ተዕሊም ህዬ ምን ረውደት እስክ ካልኣይት ደረጀት ለለአደርሳ 51 መአሰሰት ምንመ ህለያ፣ እስክ ካልኣይት ደረጀት ለልትዓደው ወለለአተላሉ ዐደዶም መራ ሑድ ሰበት ህላ፣ እብ ፍንቱይ እት 11 ፈስል እብ ለትወቀላ እግል ልትከደም አትፋቀድ ቀርባ። ማይ ወትርበት እንደ ተሐፈዛ ዐማር መስኖ እግል አደቅቦት እብ ለገብአ ጀህድ፣ ከዛናት ፈርሔን ወአጀርበብ ዝያድ 85 ምእታይት ምን ወራታተን ክም ተማ፣ ንዙም ክምኩም ናይ ዓኢለት ሐርስ እግል ልግባእ ህዬ፣ ለተአትናይት ፍገሪት ክም ትረከበት ምኑ ተሐበረ። ሓለት ከረም እብ ለትከስስ እንደ አከረት ለአንበተት ወለኢትነዘማ መትመዳድ ለዐለት እግላ ዝላም፣ አጊድ ሰበት በጥረት እተይ ክም ተአዛ ዲብ ልትሸረሕ፣ እት ለመጽእ ሐረስቶት ዲብ መባደለት አዝርእት እግል ልረክዞ ክም ወጅብ ተሐበረ። ዲብ ደንጎባ ለልትሸተል እሽትል ዲብ ራትዕ ወቅቱ እግል ልምጸእ፣ ዲብ መአሰሳት ለገብእ ወራታት ሸትል ሕስር እግል ልትሀየቦ፣ ነዳፈት ቀነብያት እግል አድመኖት ለትገብእ ፊራሮ፣ ቱሉሊት ወፍገሪት ለበ እግል ትግባእ፣ ዘሪበት ለአለበን ወዲብ ለኢትነዘመ መብነእ ለለአደርሳ መዳርስ ሕስር እግል ልትሀየበን፣ ኢመትከምካም ደገጊት ድዋራት በያን፣ ዲብ ከደማት ተዕሊም ካልቆ ለሀለ መሻክል ወድቁጣት ሐል እግል ልርከብ እብ ለትወቀለ እግል ልትከደም ዲቡ ፊነት ቀደመ። ነሐምደኪ መንሱር ዑስማን። መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሳ አቅሊም ሳዋ ለነዘመዩ ሳምን ደረሳ መድረሰት ዋርሳይ ይከኣሎ ምን ዮም 15 እስክ ዮም 17 ኖፈምበር ትሰርግላ። ለሳምን ዓዳት፣ ተዕሊም ወምህነት ወጅግራታት ለአከምከማ ከም ዐላ ወኪል ኤሪና አሕበራ። ቃይድ መርከዝ ተእሂል ክድመት ወጠን ኮሎኔል ደበሳይ ግደ እት ለአስመዐየ ከሊመት፣ ክል ሻብ ምን ጂል ዲብ ጂል መርሐለቱ እግል ልፍዛዕ፣ እግል ልትነዘም ወተእሪክ እግል ልሽቄ፣ መስኡልየት ወጠንየት ክም ቡ ሐቆ ለሐበራ፣ መሻርከት ሸባባት መቅደረቶም ወበቃዐቶም እንዴ ጠወረው፣ ስሜት ወጠኖም እግል ለአስሙ እምበል ሕላሌ እግል ልግደሞ መክራ። መስኡል ቀድያት ስያሰት ወተናዚም መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሳ አቅሊም ሳዋ አሰይድ ከሰቴ ገብሬ አማን እት ለቀደመዩ ተቅሪር፣ ለአሳምን ብስር ፍጥር ወዕቅርት መቅደረት ሸባባት ለአፈተሻ ዐስር ጅንስ ጅግረ እንዴ ትነዘማ ክም ገብአ ሐበራ። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሳ ኤሪትርያ ሰይድ ሳልሕ አሕመድዲን እብ ጀህቱ፣ ለአሳምን ሸባባት ዲብ ልትፋግዖ መውህበቶም ወመቅድረቶም ለአፈትሾ እቡ መጃል ወአፍካት ዲብ ክልቀት ፍገሪት ዐባይ ክም ቡ ሐቆ ለሐበራ፣ ምን ጅግራታት ወጀዋኢዝ ወኬን ለአገይስ ተርጀመት ወሀደፍ ክም ቡ ወደሓ። ዲብ ደንጎባ እብ ውሕዳት ወእብ ብሕታ እግል ለአተዓወተው ጀዋኢዝ ተሀየባ። ዲብ ምዴርየት መን ዲብ ምዴርየት መንደፈራ ግንዳዕ ወጸሮና ፈሀም ቃኑን እንዴ ዐባ፣ ጀራይም እግል ዳፍዖት ለአመማ መሓደራት እግል ስካን ናይ ለትፈናተ እዳራት ደዋይሕ ወደረሳ ተሄባ። ምን ዮም 22 ኦክቶበር እስክ 12 ኖቨምበር እግል ስካን ናይ 15 እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት መንደፈራ እትለ ተሄበ መሓደራት፣ ቃይድ መርከዝ ፖሊስ ትሌንቴ ሚካኤል ፍሰሃዬ፣ የአምር ቃኑን ምን መስኡልየት ክም ኢለአነግፍ ሐቆ ለሐበራ፣ ኩሉ ጀሃት ሙጅተማዕ ፈዛዐቱ እንዴ ወቀላ፣ ጀራይም ዲብ ዳፍዖት ወእብ ሰብ ጀራይም ዲብ ሐበሮት መዓወነቱ እግል ልወቅል ተሐሰባ። መስኡል ዳፍዖት ጀራይም ኮፕራል ዑስማን አደም እብ ጀህቱ፣ ዲብ ሰልፈያም 10 ወሬሕ ናይ ሰነት 2023 ዲብላ ምዴርየት 136 ጀሪመት ወ368 ዐገብ ከም ትሰጀለ ሐቆ ለሐበራ፣ ዋልዴን መጥመጦርላ እግል አጀኒቶም ለአወድዋ ተርብየት እብ ዋጅብ እግል ልታብዕዎም፣ ኸጠእ ዶል ወዱ ህዬ እግል ልንስሕዎም ተሐሰባ። ዲብ ሐምስ እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት ግንዳዕ እትላ ገብአ መሓደራትመ፣ ቃይድ መርከዝ ፖሊስ ካፕቴን ዐብደልኑር ሸሪፍ፣ ሰብ ጀሪመት ምን ዕን ሙጅተማዕ እግል ሊሪሞ ሰበት ኢቀድሮ፣ ሸዐብ ፈዛዐቱ እንዴ ወቀላ፣ ሰላም ወመስኩበት ድዋሩ ዲብ አድመኖት መሻረከቱ እግል ልወቅል አትፋቀዳ። ቀሊል ላቱ ቀድያት እብ ዕሬ ሐል እግል ልርከብ፣ ዲብ ክለን ድዋራት ፖሊስ ሙጅተማዕ ቃይም ከም ሀላ ለሐበራ መስኡል ዳፍዖት ጀራይም ትሌንቴ ክፍሌ ተስፋ ዮናስ እብ ጀህቱ፣ ምን ዶል እት ዶል ለልትርኤ ዐገብ እግል ልትከራዕ ዋልዴን አጀኒቶም ዲብ ረበዮት እብ ሕስር ውቁል እግል ልክደሞ አትፋቀዳ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ምዴርየት ጸሮና ተረት ደረሳ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወዐገብ እግል ትትወቀል ለአሰደ መሓደራት ተሄባ። ሐሸሞት ሕድ ወፈዓልየት ሰኔት ምን ሰዋልፍ ሸዐብ ኤረትርያ ክምቱ ለአሸርሐ ቃይድ መርከዝ ፖሊስ ሰርጌንት አብርሃም ተኸስቴ፣ ሸባብ ናይ እሊ ጂል እብ ዋጅብ እግል ልውረሱ ወእግል ልተብዑ ናይ ኩሉ ጀሃት ሙጅተማዕ መስኡልየት ክምቱ አፍሀመ። መስኡል ብሑስ ጀራይም አሰይድ ክፍሎም ሀይሌ ህዬ፣ ደረሳ ምን ወለፍ እኩይ ወበራ ምን ቃኑን ላቱ አሽቃል እንዴ ሬመው፣ ሩእየቶም እግል ለአድምኖ ወመሰል ሰኔት ናይ ፍዕል ሰኒ እግል ልግብኦ ትፋነ። ምተቅብለትነ እዜ ሐቆ ለሐጫር ምትዓዲት ሙሲቀት እብ አክባር ካርጅ እግል ንምጻኩም ቱ። መርሐበ ብኩም እብ ድግማን። ሩስያ ክም ክፋል ናይላ ናይ ዐስከርየት መቅድረታ እግል ተአደቅብ ትወድዩ ለጸንሐት ወራታት ዝያድ ሸፋገት ክርን ለልትፌተት ሐዲስ መዐደይ ቃረት ነወውየት እግል ሽቅል ክም አዳሌት ሐበረት። እሊ አቫንጋርድ ለትሰማ ባሊስቲካይ ነወውየት ዎሮት ምንላ ዐበይ ወጥውር ጽዋር ሩስያ ክምቱ ውዛረት ድፋዕ ናይላ ደውለት ሐበረት። ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ናይ ዐስከርየት መቅድረታ እግል ተአደቅብ ክም ቀሰባይሃ ለትሐብር ሩስያ፣ ቀደምላ ምን ለዐል ክርን ለልትፌተት ነወውየት ዲብ ተናዚም ድፋዓ ክም ሐብረት ልትዘከር። ሰዳይት ዐስከርየት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እግል ዩክሬን ምን አስባብ ጠወሮት ወዝቤ ጽዋር ገብእ ክም ሀላ እት ልትሐበር ጻንሕ ቱ። ለሐርብ እብ ፍንቱይ እግል ሸሪካት መፍርየት ጽዋር አሜሪካ ለአናስብ በክት ክስአት ማል ክም ፈትሐ ሰብ መቅድረት ዐስከርየት ሸርሖ። እስራኤል ዮም 18 ኖቨምበር ዲብ ግብለታይ እንክር ናይ ቅጣዕ ቃዛ እብላ ወዴቱ ህጁማት ዝያድ 30 አብርያእ ከም ትቀተለው ወሳይል እዕላም ሐበረያ። እሊ ለትሐበር ለሀላ፣ እስራኤል ስካን ቅብለታይ እንክር ቅጣዕ ቃዛ አስክ እንክር ግብለት ናይላ አቅሊም እግል ልግዓዞ ዲብላ ቀረረት ዲበ ወቅት ቱ። እብሊ ህዬ፣ እሊ ናይ ዮም ህጁማት ቅጣዕ ቃዛ እብ ተማሙ ምን ህጁማት እስራኤል ደማነት ክም አለቡ ለአወድሕ ክምቱ ተሐበራ። እሊ ክና ዲብ እንቱ፣ እስራኤል ሸቃላ እስብዳልየት አልሽፋእ ምንላ መአሰሰት እግል ልፍግሮ ቀራር ሐቆ ለሓለፈት፣ አምአት አንፋር ናይላ እስብዳልየት ከም ፈግረው ተሐበራ። ዲብላ ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ለዐቤት እስብዳልየት ሐዋንያም ወዓሉቅ ሌጣ ታርፋም ከም ህለው ቱ ለልትሐበር። እስራኤል እተ ሐልፈያ አምዕሎታት ቅሩብ እተ እስብዳልየት ሐቆላ ወዴቱ ህጁማት፣ ለመአሰሰት ዲብ ሐን መራቀበታ ዋድየታ ከም ህሌት ልትአመር። መአሰሳት አብርያ ናይ ቅጣዕ ቃዛ ለአግዳ ሀደፍ ህጁማት እስራኤል ጋብእ ክም ሀላ ለለሐብሮ ተቃሪር፣ እብ ሰበብ እሊ ህዬ ለበዝሐው አረይ ገብኦ ለሀለው አጀኒት ወአንስ ለእብ ዲቦም አብርያ ክም ቶም ለአፍህሞ። ጀምሁርየት ቻይና ወፊሊፕንስ እብ ሽኡን ምልክየት በሐር ግብለት ቻይና እት ፍንጌህን ክልቅት ለህሌት ኢመፋህመት እግል ሀድኦት ናይ ሜርሐት እጅትማዕ ወደያ። ረኢስ ሺ ጂንፒንግ ወፌርዲናንድ ማርኮስ ማሌ 17 ኖቨምበር ቶም መጥመጦርላ ዲብ መዲነት ፍራንሲስኮ ለገብአ ናይ ሖል እጅትማዕ ሜርሐት አንፋር መነዘመት መትሰዳዳይ እቅትሳድ ኤስያ ወፓስፊክ እንዴ ትዋጅሀው ሀድገው። ክልኢቶም ለሜርሐት ጂኦ ሲያሰት ኢመፋህመት ክልኢተን ለድወል ለአግዳ ሰበብ እግል ልግባእ ክም ኢወጅብ ሐቆለ ሐበረው፣ ቀድየት ምልክየት በሐር ግብለት ቻይና እብ ህድግ ሐል እግል ትርከብ ክም ወጅብ ዲብ መፋህመት በጽሐው። እት ለሐልፈየ አምዕሎታት ቅሩብ ዲብ በሐር ግብለት ቻይና እት ፍንጌ መዋጥኒ ክልኢተን ለድወል ላቶም መጀልበት ዐሳ ጀሬ ለጸንሐ ሐርብ ንኡሽ ለኢመፋህመት ምልክየት ዝያድ ክም ኬለመያ ተቃሪር ለሐብሮ። ጀምሁርየት ቻይና ለዐበ ክፋል በሐር ግብለት ቻይና ምልክየታ ከምቱ እት ተሐብር፣ ፊሊፕንስ ህዬ ዲብላ በሐር ምልክየት ክምበን ምንላ ልትከሐዳ ድወል ተ። ምተቅብለትና አክባር ቀደምነ፣ ተምም አርእስ አክባር እግል እድገም እግልኩም። ውዛረት ሐርስ ዲብ ደሐን ነብራ ለአረከዛ መሕበር ጎማት እት አስመራ ወዴት። መሕበር ቴበት ንህብ ምዴርየት ሰንዓፈ ለሔሰ አተይ እግል ልርከቦ ከድሞ ክም ሀለው ሸርሐው። ሙዲረት ምዴርየት ሐመልማሎ አሰይደ ዓሸ ዐሊ ኖር፣ ደራይብ ንዋይ ወአርድ እግል ልትሐየብ ትላኬት። ሩስያ ሐዲስ መዐደይ ቃራት ጽዋር ነወውየት ክም አዳሌት ሐበረት። ዮም እት ቅጣዕ ቃዛ እበ ገብአ ህጁማት እስራኤል አብርያ ክም ትቀተለው ተሐበረ። ቻይና ወፊሊፕንስ እጅትማዕ ሜርሐት ክም ወደያ ተሐበረ። ከሐይሳም ወሐይሳት ምተቅበለትነ አክባር ዲብለ ተማም ስለተሌ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ዲብ ንተምኔ ንሰራሕ ምንኩም።